Ha aton, ano, praise God for another opportunity nga magkaurusa ngan pamation naton an words ni Lord. Hin-o yana an excited nga mamati han mga pulong han Ginoo? Amen! Excited na kita. Ngan ako gihap excited. Let me begin by this question. Hin-o dinhi naka-experience na nga mataktak? Ha hagdan, di ngani, ambot kon diin ka nataktak. Ambot kon na-experience na niyo, ano, mataktak ha hagdanan. Hin-o dinhi an ha harapan han kadam-on nga mga tawo, napakdol ka, di ngani nataktak ka ha hagdanan, ano, sobra ka embarrassing nga. Makatarawa ka liwat, baga may right ka nga tumawa im kalugaringon, pero maluluoy ka gihap. Siyempre, di ba, diri gud madali mataktak. Labi na kon mataktak ka ba, ha, sample, building niya tapos ha ika-20th floor. Oh, grabe. Tapos, han kataktak mo, nakatukdaw ka pa. Ah, sige la, padayon ka la, may eskwela ka kasi. Posible ba ito, iya? Happy persevering nimo. Basta maka-eskwela ka, maka-log in ka, maka-biometrics ka, pagkaturo di ano, mas eskwela ka, masulod ka. You know what? This is the concept of falling, ano? Because we know that falling is most people's failing. Dida kita danay nag-struggle. When you say falling, it is typically defined as, according to dictionary, falling is defined as the moving rapidly and freely without control from a higher to a lower level. Maaram kita nga dinhi ha kalibutan may gravity, di ba? Kon namati kamo ha iyo science teacher, tungod may gravity, may tendency nga butongon tanan nga butang dinhi ha kalibutan. And there's a tendency that everything that would be released out of control, especially from higher to lower grounds, pwede niya ma-fall. When you say fall, that's a rapid. Nakita ka na ba na fall nga nag-i-slow mo? Waray pa, di ba? Nakita ka na, ballpen, nga pagtaktak mo, hala, lumutaw la hiya. Bangin iba na ito nga imo sapit, diri sa ato. Waray sugad ito dinhi ha kalibutan, because everything, every object has the ability to fall. Ngan same is true ha aton, ano, may mga butang ha aton life kun diin tikang niya higher level, and then suddenly, in a rapid movement, it went downfall. Nakit-an mo ka ko, ha, last week nga imo balance sa imo ATM, hala, nagaawak-awak 11,000, 20,000, tapos pag-check mo kanina, hala, 50 na la hiya. Nahingain na la an iba. Or kakulop, ano, kasasayaw man, yesterday you were so joyful, kay naka-receive ka hin good news, but yana pagsakob mo, diri ngani ma-drawing imo nawong. Or you were so in love last week, pero yana sumakob ka nga broken-hearted. There are times that we experience those kinds of level. Kasi waray kita control dinhi ha kalibutan. Even the Bible, when you say falling, it's a basic concept. Kay damo an mga ginka-clarify dinhi ha Bible. Example, falling into a trap, falling from God's glory, falling into temptations or various temptations. So, falling has been a concept. Nasiring pa ngani ha Romans 8:28, that's a very famous sa aton, nga, "For all have sinned and fall short of the glory of God." Kada usa ha aton, we have fallen short of God's glory. That means we have committed failures. Waray naton ka-meet an standard na ginbibiling han Ginoo. So, ibig sabihin, we have fall short of the glory of God. Every one of us have been falling short of God's glory. But bugto ko, tell you honestly, this is not a thing that we should be embarrassed about us. Kay I believe na when we experience failure or ma-fall man kita han standards ni Lord, I believe may-ada iba nga definition han falling, because a fall is also a season. So, meron ka ngani nga fall that is equivalent to the word nga autumn, di ba? Hin-o dinhi an among the four seasons han kalibutan, autumn or fall an iya paborito? Di ba? Kaupay kay ka-colorful it autumn. I don't know if dinhi some of you here likes summer, ano pa, di ba? Nangalimot na. Winter, di ba? Winter or spring. Ano an usa? Oh, nagdoble. Di ba? Fall, spring, winter, and... Yes, kamo talaga nililipat ak niyo, ha. An autumn or fall, pareho la it ira, guys. So, an fall or autumn is a season. Ngan fall and autumn are actually both accepted. Kay nahihinabo ini hiya ha northern hemisphere. Didto ha northern hemisphere, an schedule didto han autumn is from September to November. Pero ha southern, March to May. So, imagine yana, nagtitikang na an autumn. But dinhi waray man kita autumn. Tikang nakakabiling ini nga season. Mga kuan la dinhi it makikita, mga, di ba? Mga kapapaso, ura-ura, baha naman. So, didto an aton mga seasons dinhi. So, waray kita mga autumn or fall. Pero, a fall is teaching us just as how God is doing it to us. Nga, di ba, it mga puno, it mga autumn leaves, they are willing to release their leaves. Na diri hira mag-stay la an ira leaf ha ira mga puno. Nakita na ako nga puno nga bisan usa nga dahon waray kataktaki. Di ba, waray? Because tree are willing to release those certain things. Kita nga mga tawo, there are unnecessary things that we should be letting go. May maaram ako nga falling is also growing. Ngan, at the same time, halo, may mga circumstances in our lives which we have been falling down. May-ada ada mga times nga waray ka ka-accept ha usa nga job. An imo grades, you have fallen down, an imo grades from 1.5, hala, pagkita mo yana, 2.5 na, kundi na la hiya mag-end up seven. Have you fallen from your dreams and goals, or have you fallen for a wrong person? Mga kabugtoan, we have to know this, nga in our falling season, it's a time of growth and expansion. Kailangan kit-on naton ini nga aton season. A season of loneliness, a season of loss. These are opportunity for us to grow and to expand. Ha Mount Everest, kung napansin niyo, karadamon climbers ha Mount Everest. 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 Naano daw na ko yana, huy. Ha Mount Everest. O, kaya pag-emphasize. Ha Mount Everest, damo an mga climbers. Ngan, according han ako nabasa, an pinaka-average nga mare-reach nimo an summit, hini nga Mount Everest, ano, is four to five. So, before mo hiya ma-reach an summit, kailangan ma-fail ka ani how many times. Kay syempre, diri ka, ta, diri madali kay guti-guti la ngani nga bukid, di ba, diri ka nakakasaka. Di ka ngani nakakasaka Mount Igit. Asay pa ha Mount Everest nga katataas ito niya ura-ura. You see, a lot of times, these climbers, but at the same time, they were so dedicated. Kay determined man nira, maaram nira, hala, pira na la ka pigtaw, tuktok na. Tas waray nira makahinga. Di ba, kasasayang ito, pero they were so persistent. Grabe nira perseverance na magpadayon. Ngan grabe iton nga moment that you have reached the summit. Grabe ito nga testimony ha imo. Ha aton gihap Christian walk, a lot of times, diri naton nami-meet an standards ni Lord. Kada usa ha aton, we keep on meeting the standards of God, but sobra katataas. An good news, mga kabugtoan, God is not seeing our faults. He is always looking at Jesus and the sacrifice He did for you and me. When He sees you, He is not seeing the filthy person, but nakikita niya an iya anak ha imo. This is what we call grace. At the moment we committed a lot of things sa kinabuhi, failures, failings, disappointments, frustrations, but to remember this, God is giving us new beginnings. Ngan asya ini an aton theme yana nga kab-ihon, entitled Kalaban niya. Ground of Second Chances. Ada pa ito ha Acts chapter 20, verses 7 to 12. Ibasahon po naton an Acts chapter 20. Actually, Kuya Eric ini hiya, an nakadto hiya diin man, ha lantawan. So, ibasahon naton an passage. Acts chapter 20, verses 7 to 19. On the first day of the week, we gathered with the local believers to share in the Lord's Supper. Paul was preaching to them, and since he was leaving the next day, he kept talking until midnight. The upstairs room where we met was lighted with many flickering lamps. As Paul spoke on and on, a young man named Eutychus, sitting on the window sill, became very drowsy. Finally, he fell sound asleep and dropped three stories to his death below. Paul went down, bent over him, and took him into his arms. "Don't worry," he said, "he's alive." Then they all went back upstairs, shared in the Lord's Supper, and ate together. Paul continued talking to them until dawn, and then he left. Meanwhile, the young man was taken home alive and well, and everyone was greatly relieved. May the Lord bless His words reading. To better understand what happened on the 20th chapter, kailangan naton nga adman kon hain nadapit dinhi hi Paul ha iya mission. Kay may-ada kita mga points kon diin nag-mission hini hi Paul. May-ada kita first missionary journey, second missionary journey, third, and the last one. Ini nga point, ano, adi hi Paul ha iya third missionary journey. It begins with the point here ha, I mean, ha Syria. Nakada hiya bugto. Tapos an iya second missionary journey. He was on his way to Jerusalem. From Syria, adi dinhi ha southward an Jerusalem. From this point, he wanted to go to Jerusalem. Kay ma-Passover na. And he wanted to celebrate Passover here in Jerusalem. But the bad news was, damo an nagpa-plot ha iya nga patayon hiya or i-persecute hiya. And when he knew that, instead of heading ward to Jerusalem, he wanted to go to Macedonia, kung diin aton iya iba nga mga brethren. So, kumadto hiya ha Macedonia until he went to the place of Troas. Ngan ini nga aton passage, adi kita yana ha land of Troas. Ha land of Troas, dinhi niya na-celebrate an Feast of Unleavened Bread. Kay di ba, waray hiya madayon pag-celebrate han feast han Passover. Instead, an pagka-Feast of the Unleavened Bread na, nakadi na hiya ha land of Troas. There were Christians here, even though ini hiya nga lugar is not a place of Jews. Imagine, grabe an ira pag-spread han gospel. Nga ini nga parts of Asia and Europe, damo na an na-Christianize didi. Grabe ito nga impact, ano, mga kabugtoan, kay, you know what, Christianity is one of the most spreading denomination, a group of people. Diri tungod nga may-ada kita iba-iba nga mga tools, but it's because it's the work of the Lord. Nagagamit ni Lord an life ni Paul para i-spread ini. Going back, nga nakadto na hiya ha Troas, he spent six and a half days hini nga city. Then, before he left, there was a phenomenon kon diin sobra na nga na-blessed an mga tawo ha Troas, ngan including us. In verses 7 to 8, nasiring dinhi nga, "On the first day of the week, we gathered with the local believers to share in the Lord's Supper. Paul was preaching to them, and since he was leaving the next day, he kept talking until midnight. The upstairs room where we met was lighted with many flickering lamps." Paul spends his final hours in this region preaching, worshiping, and breaking bread. But mapapansin naton dinhi nga, una pa la nga statement, gin-specify na, "On the first day of Christmas." Hala, kawali. "On the first day of the week." So, ano man ini nga adlaw hit week yana? It's Sunday. Ikasiring naton nga, it first day of the week, di ba, Monday, diri kay tungod nga klase Monday, bangin kasiring naton nga, first day of the week is Monday, no? It's actually Sunday. And this is contradictory han iba nga natuod nga worship services must be done kuno every Saturday. Kay nasiring nga Bible, "Observe my Sabbath." An Sabbath is equivalent to the Jewish calendar ha aton is Saturday. So, sano ka man, ano man, hin Sabadista ka ba or Domingodista ka? Di ko maaram kon ano it imo bet. Pero, you know what? Nasiring didi nga, "On the first day of the week." Damo ano na pakiana, nasiring man. Kay ano man kuno ha Sunday kamo nag-worship? Tapos diri kita nakakabaton, nasiring, "Ay, ano kay nasunod la ako." Parang ira bet. No, dapat maaram kita mag-defend kon paano naton ini tatagan hin reason. Ngan for you, what is the reason why we are celebrating or we are doing worship gatherings every Sunday? This will be our support, mga kabugtoan. Kasi firstly, Sunday had become a main gathering of worship and breaking of bread han mga early Christians. Gin-una han ngatanan, gintawag an Sunday or first day of the week nga Lord's Day. Kasi dinhi ini nga adlaw, na-raise si Jesus from the dead. Resurrection, Easter Sunday. So, Sunday hiya. Ibig sabihin, that's the moment that we have learned that there is a new covenant nga na-meet, nga na-fulfill ni Jesus. Ikaduha, during han Pentecost, di ba, an mga disciples, I mean, o mga disciples, they received the Holy Spirit, the fire of the Lord on Sunday, on the first day of the week. Ngan prayers were done also according to Acts chapter 3 verse 1. Some of the traditions and hours of prayers were done on this day. Why we need to celebrate gatherings? Because it is what the early Christians did. It's biblical. Sunday kita nga nag-worship kan Lord. But it doesn't mean nga confined la an worship pa Sunday, no. We just gather together on this day. This passage also would highlight kay ano kailangan naton mag-gather ngan mag-worship kan Lord. Kay ano importante nga hi Paul, especially before hiya lumakat, kay ano kailangan niya nga i-gather an mga Christians ha Troas? Firstly, there is a need for gathering. Nasiring an Bible nga they came together in that very place. Diin man hira nag-gather? They gathered, nasiring didi, with the local believers to share in the Lord's Supper, quoting verse 8, the upstairs room. Ano man an itsura han upstairs room during han time han mga early Christians? We call this inconvenient place kay han una nga panahon, if there is a place that you should be worshiping, didto ito ha mga synagogues or temple, diri ha mga balay-balay. Pero han time han mga early Christians, they did it in the upstairs room. Kay ano man, mga kabugtoan, it's because they wanted it to do in private. Dapat kasi nagpe-persecute na ira. A place nga sugad dinhi is okay na ito ha ira. Thankful na ito hira, mga kabugtoan. Ngan an upstairs room is usually kuno located at the third floor. Third floor kuno ito niya. So, an second floor naton dinhi, up room. Pag nagka-third floor na, paano ito niya? Yana, upstairs room na ito niya. Or upper room, ika-third floor. Ngan commonly kuno, an kaya niya i-accommodate nga mga tawo is 200 to 300 delegates. So we expect, hini nga passage, may-ada 200 to 300 nga mga nang-attend han preaching ni Paul. A building's design doesn't really matter to God. Natuod ba kamo nga an design hit building diri na matter kan Lord? Kay damo yana, di ba? Damo yana nga mga groups of Christians who would like to make their churches as high as the mountain. Karag nira nga may-ada patusok. Karag nira nga papreho an mga designs naton. Karag nira nga concrete. Di ba? May-ada ito mga sugad. But one day, bugto, diri importante it building. You see, ini nga aton passage. An ginfokusan dinhi is an gathering han mga tawo. And that is the real church. They did worship gatherings everywhere. Bisan hain hira, basta mag-gather hira, mag-worship kan Lord, for them it's enough. Ngahin, though it's of importance, maaram kita kay, syempre, na diri man kita mauranan. Di ba, daw, importante talaga it building, but what we need to cultivate more is the church itself. Thus, there is no need for us to compare our church to others. Kay there are times nasiring kita, bet ko makilala hi Lord ini nga church kay, hala, kabobongga an ira design, an ira stage katataas, an amon didi, wala, pira la ka piktaw. Bongga didto ha ira kay lilima an aircon, an amon duduha la dinhi an amon aircon, so didto na la ako magchi-church. Bongga didto an ira drums, ano, kami dinhi, ala. Baby drum, di ba? Drum la hiya, baby la hiya. Dako gihap ito hiya. May maabot nga dako nga drums. Amen? Amen. So, grabe, Lord, di ba? So, there's no need to compare our church building with God because diri an building an gagamiton ni Lord, but an mga tawo nga nasakob hito nga building, mga kabugtoan. So whoever is standing in the middle of this church, that means God is going to use you. Ano man an gamit han temple ngan synagogue, kon waray didto Christian, will God dwell in that place where His people are not present? No. Kon hain an mga anak ni Lord, aadto an Ginoo. So, importante, bugto, kita. Ha? Pero naami sa kita an aton stage, kaupay design, di ba, guys? Kita na la niyo, may mga stand pa kita, waray ini iba nga mga kasimbahan, hi Pastor la ini naghimo. Grabe, Pastor. May-ada pa dinhi church nga nagko-cultivate mga plants nga iba-iba. Wow! Kita mo, like, may mga lettuce na nga nakita dinhi, di ba? May mga orchids, may iba-iba nga flowers. Thanks to our pastor, Ate Celine, an mga general service naton nga mga tawo. Because of their effort, ano, kaupay ura-ura nahinabo dinhi ha church. There are nice churches, but mas grabe an nice people nga na-exist dinhi. Daw kitaa it imo sapit kon nice ito hiya. Of course, nice ito hiya, ano, nice. Ura-ura, you are nice. Ngan, we consider this place as our upper room. This is our upper room. Kon diin nami-meet naton hi Lord. Ikaduha, other than gathering, kon na-observe niyo, nasiring didi, they have also the goal of breaking bread. Every gathering kasi han mga Christians han una, it's their ordinance to have the communion, the breaking of the bread. They came together to break bread, that is to celebrate the ordinance of the Lord's Supper. Bread means the body of Christ, and the wine means His blood. So every worship, ano, let's follow the example of early Christians. We need to be reminded of the sacrifice of Jesus. Kailangan naton i-remind nga we are saved. Gin-save kita han Ginoo. He offered His body and He shed His blood. We have to be reminded of this truth. Nga we should not, bugto, take for granted an mga gatherings naton dinhi, especially an cell grouping, especially an aton mga fellowship gatherings. Kasi we are being reminded that we are saved. Di ba? Importante ito, mga kabugtoan. Nasiring ngani ha Hebrews chapter 10, verse 25, "And let us not neglect our meeting together as some people do, but encourage one another, especially now that the day of His return is drawing near." So dapat the more that we meet each other, the more that we attend our cell group, the more that we attend our church services, kay maaram kita that the day is fast approaching. Breaking of the bread. Ibig sabihin, we are encouraging each other. We are building each other up. We are being reminded nga hi Lord gin-save niya an life, ano. Importante an breaking of the bread. And lastly is an preaching. It looks like, mga kabugtoan, that they didn't get tired of listening. Imagine, an preaching ni Paul, nagagrabe pa dito. Until midnight. Ano ka, grabe kaya preaching. Ambot kon ano an mga ginsinika ni Paul. Pero an mga tawo, they kept on listening. They love to listen to his words. Oftentimes, we like to visit church because we are looking forward an line up. Karag naton nga, hala, bet ini nakanta yana nga adlaw. Kakantahon niya an worship leader, sanglit makarakadto. Pero pag iba ngani nga line up, hala, waray kita joy. No, di ba? That's not the reason. Or baka may-ada ka bag-o nga gin-order ha Zalora. Gin-order ha Husay everyday, di ba? Kasi mga tawo kay, karag ini nga akon outfit. Tag 1000 na ini hiya. But the early church, you know what? Kon ano an pinaka gin-excite nira, that is the preaching. Didi hira, as in, grabe an ira joy. He preached, preaching, kay excited hira han word ni Lord. Waray didi magsiring nga, waray magsiring an verse nga Paul, or they sang until midnight. They ate until midnight. Di ba? They cleaned until midnight. They played games until midnight. Oh, nasiring didi nga he preached until midnight. So, importante talaga at most an word ni Lord. That is the most important. Paul says the need to carry on long because he was ready to depart the next day. This is also a fact. Kay tungod malakat na hiya, ginhatag talaga niya iya best. Kay it was his final moment ha iya ministry ha land of Troas. So, ginhatag niya an iya best. Let's talk about the importance or value of God's word. Nasiring man ha book of Isaiah, "The grass withers and the flowers fall, but the word of our God endures forever." Kaupay han hini nga verse. Tanan nga butang dinhi ha kalibutan, an word la ni Lord an ma-stand. Naka-receive ka ba hin mga gifts nimo han birthday mo, han bouquets of flowers? Naka-receive ka ba han mga jewelries or good news? God's word will far outweigh hini nga butang nga aton nare-receive. Pinaka-importante, bugto, an word ni Lord. I love also how the psalmist wrote his psalm. Nasiring hiya, "I rejoice in your word like one who discovers a great treasure." Again, "I rejoice in your word like one who discovers a great treasure." When we hear or read God's word, para ba aton treasure ba ini hiya? Or just a pure book nga gin-require ha aton nga basahon? Way back during han time han ancient days, ano, may mga wars, may mga battles. Maaram kita nga may mga digmaan. Ngan usa la it pwede magdaog. Waray pa ito mangyari nga digmaan nga nag-jack en poy hira. Tapos duha hira an nagdaog, waray. May-ada talaga usa nga magdadaog, ngan may-ada usa nga mapiperde. Ngan an ira lugar, an lugar han naperde will be subjected to what we call the plunder. Pag maperde an iyo lugar, an mga armies, an mga soldiers, makadto hito, ngan papanguhaon an tanan nga pwede nira kuhaon, including treasuries, gold, silver, possessions, tanan nga pwede nira makuha, ngan ira na ito. You call them spoil. Kay nasiring kasi ha iba nga translation, like one who discovers a great spoil or treasure. Ngan para ha mga soldiers, asya ini an ira motivation. Kay ano nga nakikig-away hira? Kay ira talaga main motivation is, may-ada hira ma-plunder han mga sasakupan nira. So, para ira treasure kun ano an ira makuha ha ira ginsakupan nga territory. For us also, we need to consider God's word as a treasure. Na it's like we have won a lottery. Na it's like we are holding a diamond. Na it's like we have been receiving a lot of jewelries and gifts. May-ada ako ipapakita nga video ha iyo. Na-amaze ako hin pagkita ko. 1 minute gad la ini hiya. Han mga Chinese nga Christians. An ira reaction han naka-receive hira han Bible, na-amaze la ako. We know that China is a persecuted place, pero grabe an 改变了我的担心。当我看到这本书，我就看到了那些帮助我们的弟兄姊妹们，他们的血和泪换回来的。这是我们教会这个时候最需要的，真是我们最需要的书。Siyang, siyang, apa na? Grabe an ira reaction, mga kabugtoan. Imagine, hala, paka-receive nira han Bible, nagtitinangis sira kay first time nira makakapot hin bug-os nga Bible. Pero kita, hano, naka-receive kita han Bible as Christmas gift. Nasad kita. Kaya nila nasad ka, no? Asya na niyo an regalo. No, bugto, grabe. Grabe an impact hin Bible. May-ada ngani nabasa gihap nga libro an kan The Heavenly Man. Nabasa na kamo ito nga book? Kan Brother Yun, nabasa ko la iton hiya, dinhi ha church, nag-iniskan ka sa ako, tas, you know what? Hi Brother Yun, ako dinhi ha picture. An siya ni hi Brother Yun, an The Heavenly Man, na pa niya libro. Kay hi Brother Yun is one of the most well-known Christians sa China. Ngan grabe an story han iya persecution. Hi Brother Yun, he became a Christian at the age of 16. So, bata pa la, naging Christian na hiya. Ngan he longed for a Bible. Nasiring man hiya iya mama, "Mama, kuno, may Bible ka kuno, kay karuyag ko talaga kuno nga magbasa han word ni Lord." Nakadasi ni 16 pa la hiya. Karuyag na niya magkamay-ada hin Bible. So, imagine, sugad an iya ka-hunger for God's word. Nasiring man iya mama, "Nak, waray kuno, waray man kita dinhi Bible kay delikado nga makit-an kita nga nagbabasa han Bible." Pero Christian an ira family. But kuno, nasiring iya mama, "May-ada kilala dinhi aton kapitbahay nga may-ada Bible. So, bisitahan na la ini niya." So, hi Brother Yun, ginbisita niya ini nga lalaki. Tapos, nasiring hiya, "Uy, may Bible ka?" Nagba-Bible study na ini, ha? "May Bible ka?" Nasiring, "Mama, may Bible ka kuno." Nasiring man ini nga old man. Ini kasi nga old man, he knew the danger kon magpakita hiya han Bible in public. So, nasiring hiya, "I have kuno, pero pag-pray ikaw, nga magkamay-ada ka Bible." Pag-pray ikaw, tapos magkamay-ada ka na la hin Bible. So, waray talaga ini hi Brother Yun makabasa han word ni God. So, what he did was, he fasted for 100 days. Nasiring ini ni Brother Yun, kabata pa niya. An iya ginkakaon kada adlaw is steamed rice, the bowl of steamed rice for 100 days. Ngan an ika-100 days na kuno, at 4 a.m., ginpainop hiya ni Lord an vision nga nasaka hiya usa nga hill, tapos may-ada hiya cart nga dara-dara, gindiduso niya paigbaw, kay mangangaro hiya mga pagkaon just to survive his family. And while he was pushing the cart, may-ada tulo nga lalaki nga tipakadi ubos, opposite direction. Tapos na-meet nira hi Brother Yun. Nasiring man kuno an usa nga old man, "Are you hungry?" Tas nasiring Brother Yun, "Yes kuno, I am hungry." So, ginsugo ini nga old man an iya duha nga servants para pakaunon hi Brother Yun. Tapos habang ginkaon na ni Brother Yun an pagkaon, na-shock hiya, nagin Bible hiya. So, nagmata na hi Brother Yun, tapos ginalamat-amat ba hiya, ginbiniling niya nga Bible. Tapos waray. Until pira ka hours, may tumuktok ha ira balay. Tapos pagtuktok, familiar an voice. This is the voice kuno that he heard han iya inop. Tapos duha nga servants, duha nga tawo, nga may dara talaga hira nga Bible. Tapos ginhatag nira kan Brother Yun. Ngan an nagsugo kuno ha ira is an lagas nga nainopan ni Brother Yun. Di ba ka-amazing ura-ura? Nga grabe ba ito nga iya hunger for words that he did something just to receive it. So, as a conclusion, this only means nga grabe an impact han word ni Lord. Nga dapat we never underestimate the words that we receive from our pastor, from our cell group leaders, from anyone who are sharing God's word to us. Diri naton dapat i-underestimate ini, kay this is the reason why other people are being persecuted and they are so hungry about this. Amen? Amen. Ngan the words of God guide us, protect us, they bless us, and they draw us nearer to the Lord. And while Paul was preaching, ano, may nahinabo. As Paul spoke on and on, a young man named Eutychus, sitting on the windowsill, became very drowsy. Finally, he fell sound asleep and dropped three stories to his death below. Let's enter Eutychus. Ini Eutychus, usa ini hiya nga youth ha Troas. Ngan according han passage naton, he was a young man. Probably teenager kuno ini hiya nga lalaki, hi Eutychus. An nahinabo was, he was located at the windowsill. So, ibig sabihin, lumingkod hiya ha may bintana. Han sobra na la kadamo han mga tawo, ano, nag-adjust na la ini nga bata. Ngan didto hiya lumingkod han windowsill. But unfortunately, he fell down because he fell asleep. When you say Eutychus, it means fortune. An ibig sabihin niya ngaran, swerte ba? Pero wala hiya magin maswerte. Hini dinhi, nataktak hi ate girl. Kay ini nga turog hiya ura-ura. May-ada kita mga questions. Kay, ala, an iba ngani waray lumingkod ha window sill. Kay ano ba la ini hiya? Bet talaga niya an bintana. Didto talaga hiya malingkod. Waray gud dinhi hiya Eutychus. Kuan gud dinhi hiya. Imas. May-ada kita mga whys. Una naton na why. Why did he sit in a window? Nga pwede man hiya lumingkod ha floor. Pwede man hiya lumingkod ha chair. But you know what? This indicated that the room was full of people. Ngan nasiring an aton passage nga an room han puno han mga lamps. At kay mapaso ito, di ba? So we could expect that an upper room is full of heat, ngan warm talaga. An bintana, an maupay nga ventilation. Maupay ngani may-ada kita yana mga aircon, di ba? Ay, kon may bintana pa dinhi, aton ka dapit it bintana, nalingkod. So, we could understand Eutychus why he went there. The window sill would symbolize our comfort. Kon diin kita mas safe and we feel at ease. That is our comfort zone. And this could distract us from hearing God's word. May-ada kita mga karuyag avoid. May-ada mga butang that we avoid commitment in our serving the Lord. We want not to be persecuted. Karuyag naton nga diri ma-feel an grabe nga mga storms, an persecution, nga diri kita iton. We want also a life kon diin enjoy ta la an aton Christian life. But you know what? A comfort zone is a beautiful place, but nothing ever grows there. Diri kita mag-grow kon diin kita comfortable. So, kailangan naton mag-take hin risk. And we should avoid ourselves from sitting at the window. An college ngani ako, nadiri talaga ako paglingkod hit may bintana kay pag nagkakaagi na ngani it mga estudyante ka mag-aringasa. So, nadi-distract ka, di ba, it ira mga gios, it ira mga chika. Nadi-distract ka hit mga nangangagi. Tas may-ada pa ito mangungumusta ha imo. Hindi ka maaram nga natapos na an iyo klase, iyo pagchinika. So we avoid sitting at the window. What I mean is, we should avoid from ourselves any distraction that would take us away from hearing God's word. Di ba? Kailangan naton bugto, maghimo hin steps not to be distracted from hearing God's word. An ikaduha, why did he fall asleep? Kay ano man hinngaturog? We know that Eutychus was a young man and he lived to survive. Karuyag niya bugto nga mag-survive hiya. So, grabe an iya work hito nga adlaw. Karuyag niya nga may diha kaunon, nga, and perhaps also he helped other Christians. Simbolikan niya an mga preparation. We would expect, of course, nga gugul-an hiya kay tawo la gihap ini hi Eutychus. So, pagka midnight, ano, hinngaturog hiya, kay syempre, di ba, it's a time to sleep. Pero hiya, nagmiminata pa hiya. He felt exhaustion. Didi na maabot an aton message about being asleep. Hin-o yana an katurugon dinhi? May-ada na ba dinhi hinngaturog? Hala, tagan ka namon taklap, pati ulonan. May hinngaturog na ba dinhi? Of course, may bisan ngani ako hinngaturog ako. Di ba? Admit ko talaga ito, I feel asleep oftentimes. Nga, diri to expect, diri talaga exempted dinhi. Kay, we need to, of course, take rest. Labi na kay alas 10, di ba? So, ito mga hours we need to do sleeping. Pero, there is also a spiritual symbolism in it. May sinisiring kita nga spiritual sleeping. Kon diin nagiging routine na la an tanan na butang. We go to work, we go to school, we go to church, but our character is the same. We have been a Christian for how many years, but waray pa fruits nga nakikita ha aton. We have been so stagnant. Kon may spiritual sleeping, may-ada gihap spiritual sleepwalking. Ito nga ginaamat kita as a Christian. Nga danay we go to church but we don't go to Christ. Nga diri ngani naton ginsi-seek hi Lord. So those are instances nga pwede kita mahingaturog, ano. Then that's what happened to Eutychus. Nga why did he fall out of the window? Nga pwede man ha probability, pwede man hiya mataktak inside the upper room. Pero kay ano hiya nataktak outside the window? It's because he failed to balance. Na-fail niya i-balance. Oh, yun na. May time pa hiya, waray ka, di ba? Pero he failed to balance. Sabi niya, mataktak, di ba, didi ha room? Di ba, gawas na hiya nataktak? So he failed to balance. Last night, Ate Celine told us that balancing means kailangan in all aspects of your life are in harmony. Spiritual, mental, emotional balance. Kailangan ang balance ito niya. Ang na-fail dinhi ni Eutychus is that, it's the physical balance. Nga because piraw hiya ora-ora, waray niya kapansin nga nagpi-preach hi Paul. And this is a lesson to all of us youth. Nga okay la ito magin activares kita, di ba? Magin activares kita, magin activar kita dinhi ha world. Pero if the extent is, it draws us away from the Lord, we have to learn to say, ano yan? No. We have to learn how to say no in order for us to say yes kan Lord. Because unless we do so, bugto, magin activar la kita dinhi ha world, but not ha word. And if there are times that we can't go to church, bugto, when we miss a preaching, we miss a commandment. And when we miss a commandment, we miss a blessing. So, importante nga nakaka-attend talaga kita because we don't know the kind of words that we receive every service. When you exert great, great effort to something, you overlook the other. Ano dinhi, pag may-ada ka nga ginfofokusan nga iba nga butang, another thing is being overlooked. But the key to balance is Matthew 6:33. Seek first the kingdom of God and all these things will be added unto you. The first important thing is for us to prioritize God. And other things will be properly ordered. Ha sunod nga verse, nasiring nga Paul went down, bent over him, and took him into his arms. Paul said, "Don't worry." He said, "He is alive." When Eutychus fell down, an upper room, as in, nawindang hira. Kay imagine, may nataktak, ala, kagagrabe ito. Nalusad gad hira, asay pa hi Apostle Paul. Han kataktak hini ni Eutychus, nahiaram ini han bug-os nga upper room. And what happened was, Paul rushed in. Nag-rush hiya, ngan tumatay lumusad. And then, according to the, di ba ha verse 9 kanina, nga Eutychus died. Namatay hiya, bugto. Ngan this is a concrete evidence. Kay ano man, an nagsurat hini is hi Luke, who was a physician. So he was actually dead talaga hito nga kaorason. Is this a punishment from God to Eutychus for sleeping? Punishment ba ini ha iya kay nangaturog hiya ha preaching? Kay waray hiya mamati maupay. Punishment ba ini hiya kay tuyo daw la hiya naglilingkod ha bintana nga maaram man hiya, diri pwede paglingkuran. Is this a punishment? The answer is no. Why? Paul went down, bent over him, and took him into his arms. "Don't worry," he said, "he is alive." Hi Paul na mismo nagsiring, bugto, nga buhi hiya. Not because waray hiya kamatay talaga, namatay hiya, but he was resurrected. Nga guti la nga account sa Bible nga may the resurrection. Paul had compassion, di ba? He took him into his arms. Naluoy hiya hini nga bata. Hi Paul maaram ba hiya kon ano nga klase it kinabuhi as a Christian. He understood the situation of Eutychus. Kay danay, ano, we thought nga mistake talaga ni Eutychus. But you know what? Let's understand the reason why it happened to him. We can learn from this young man. We need to be a Eutychus. Not falling asleep during a sermon, but having an eager desire and undeterred resolve to hear God's word. Grabe an iya effort, di ba? Nga bisan hiya nangaturog, gintangkay talaga niya mamati han preaching. So, effort na ito niya. Ngan bata gud hiya, he wanted a free life. Pero mas ginpili niya nga mamati kan Paul. As a cell group leader, ano, bagat lesson gihap naton ini hiya. Like, there are some CG members nga commonly na-attend ha aton, ano, but nawara na hira for how many months or years. But grabe aton effort to reach them out. That we have forgotten nga may-ada gihap kita mga attendees nga nangangattend. Or we have a CG member nga nagpipinasaway hiya. Pero nag-iinattend hiya. Both those situations, we should be grateful. Why? Because na-attend hira. And the fact nga na-attend hira, ibig sabihin, na-absorb nira an word ni Lord. Compared han mga diri nangangattend, bugto. Because those who are seeking God's word, it means may-ada hi Lord ginbubuhat ha ira. Di ba hi Eutychus dinhi, he was not condemned. Waray hiya condemned, bugto. Instead, God's grace was extended to him kay maaram hi Lord han iya efforts. Eutychus was a follower of Jesus. He left the carefree life of being a teenager and he tried to fight off the sleep. And this is a picture of God's love for you and me. Ngan nasiring ini sa commentary, this is called a picture of the gospel. When Eutychus fell down, an pagkita ni Paul ha bintana, nasiring ba hiya nga, "Tuyo daw la ha imo, naglilingkod ka dinhi. Hala, hala, patayon kita ha aton preaching. Waray, di ba? He immediately went to the body of Eutychus and he declared the power of Jesus. At the same time, God does not just watch us die because of our mistakes dinhi ha kalibutan. Waray la kita kitaa ni Lord from heavens above. Instead, He went down. He bent over us and He gave us life. And this is a picture of the gospel, di ba? Nga grabe an grace, an kamaupay ni Lord ha aton. Nga God is indeed the God of second chances. Ngan mas ma-amaze kita nahinabo ha last verses naton. Nga then they all went back upstairs, shared in the Lord's Supper, and ate together. Paul continued talking to them until dawn, and then he left. Meanwhile, the young man was taken home alive and well, and everyone was greatly relieved. Kakagrabe, praise God, mga kabugtoan. Kay instead nga naging bad news hiya, naging good news lugod an nahinabo. Ngan mas grabe pa, kay an preaching ni Paul, na-extend hiya, na Paul continued talking to them until dawn. Kakagrabe an nangyari. Hala, nag-alas 5 na la, nag-chichika na la hi Paul. Ngan waray la an mga Christians, they love to hear Paul's preaching. Why? Because they knew nga an gin-preach ni Paul has come alive. May-ada ebidensya, may-ada na-resurrect in the name of Jesus. So, mas grabe ini lugod, di ba, nga weight han preaching ni Paul. Mas na-encourage hira, oo, in nagin-preach ni Paul is not just a person nga namatay, but he rose again. Ngan siya nagin buhat han bata. It was a matter of rejoicing among them. And the good news was, nasiring gud nga, he was taken home alive and well, and everyone was greatly relieved. Mas ginbalita pa lugod nira an nahinabo. Karuyag ba nimo, an imo cause of death is, nataktak ka? Wala, ano ito, ano? Ako niya, nataktak hiya. Siyempre, sa bad news, kayo, ano ka, grabe wala dito, maarami itong asya itong reason na nimo ka-gets. Maupay na la ito nga, na-gets ka tungod nga, beauty ka lagi, ha? Ayaman ka na, sabi ni, pero mamamatay ka tungod nga, nataktak ka. So, very embarrassing. But you know what? This embarrassment ni Eutychus became a testimony. This embarrassment, what happened to him was, it became a reason of rejoice. Imagine, all people was greatly relieved, and they knew about Jesus. Bugto, nahibaro hira about kan Jesus. Your embarrassment, your tests, your failings, bugto, an imo disappointment, remember this. This could bless others. This could be your testimony. This could inspire others. This could be the reason nga makikilala nira hi Lord. So ayaw ig-underestimate an mga nahinanabo ha imo yana. Don't blame God. Why is that happening ha imo? Don't blame God. Kay ano gin-allow niya an pain, an hurt? Waray ka kwarta, nasakitan ka, waray ka kapasar, waray ka katanggap ha trabaho. No, bugto, don't underestimate it because your embarrassment is a testimony. And others could know Jesus about it because you did trust the Lord. May-ada ha United States hin organization, an tawag prisoner ba to? A prison fellowship. This is a world's largest non-profit Christian organization. Kun diin, an ira pinaka-main nga goal, every April, every month of April, may usa ha mga prisohan, I mean, a one out of three prisoners hito nga prisohan, magkakamay-ada chance, bugto, nga i-educate hira. May chance nga maka-learn hira technological skills. Ngan labi na an mga ginpardon, an mga nakalaya na kay, di ba, pag makalaya ka, may mga restrictions man na gihap hito hin trabaho. Di ka karakon kay may naka-convict ka, so dito. But this group of people, bugto, an prison fellowship, they raise campaigns para tagan chance an may mga criminal records nga tanggapon an mga trabaho, nga ma-educate, nga umiskwela, nga magkamay-ada hira stories and testimonies. Baga upay, ura-ura, kasi naa may sako hini nga mga tawo. They thought prisoners not as individuals who were criminals, but they are also humans. Ngan imagine, Christian group ini hi organization. At the same time, nabi-bless nira, napapakilala nira hi Lord hini nga mga prisoners. And that's extending grace to other people. Let's do the same. Bugto, let's extend grace to other people. God is the God of second chances. Waray ba kita liwat hin right to extend second chances ha iba nga tawo? To extend forgiveness ha iba nga tawo? We have to extend these things because the Bible reveals that we are serving a God who is a God of second chances. Every day, bugto, is a second chance to all of us. Our pain, our past, aton failures is not the end of our story. It's just a part of a beautiful story that God is creating out of your situation. And there's something special about an restoration ni Eutychus. Before I end, it's not after Paul restores Eutychus that they broke bread. Basahon naton an kanina nga verse. Then they all went back upstairs, shared in the Lord's Supper, and ate together. Na-amaze ako ini nga verse, bugto. Kay they haven't yet taken to break the bread. Ginbuhat ini nira han time nga na-heal na hi Eutychus. It's like they are telling Eutychus, "Eutychus, we will not break the bread unless you are with us." Unless diri ka upod. They went back upstairs, shared in the Lord's Supper, and ate together. That is mercy, bugto. You call it mercy over judgment. Ngan this is reflected by the words of Jesus. Naano hi Lord ha Matthew 26:29, "I tell you, I will not drink again of this fruit of the vine until that day when I drink it new with you in my Father's kingdom." Bugto, ginhuhulat kita ni Lord. And when that day comes that we get together with God, with Jesus, that's the time that He will drink on the fruit of the vine. Sugad kita ito ka importante kan Lord. Di ba, grabe nga grace, bugto? Grabe nga chance sa aton. Just like Paul, who was unwilling to break bread without Eutychus, Jesus says, "I'm unwilling to break bread without you." Days would come nga mafi-feel naton, bugto, nga we are not enough. May mga adlaw mafi-feel naton that we are failures. Tungod an aton ka-fall down, diri naton kaya nga bumuhat. But remember what happened to Eutychus. What will happen to you can be your testimony. And someday, you will be able to tell other Christians na because you have persisted, na because you have continued, that because you have persevered, they will realize nga hi Lord, He is the God of chances. Let's stand up, mga kabugtoan, and let's end this with a prayer.